ไอ้ยะ วันนี้มาพบกับผมกันแล้ว ผมบังหมีไม้เดียว กาวันนี้ผมเอาประวัติการชนแบบคร่าวๆของวัวคู่ 1 กิโล 2 ขีด ชนกันต่อเช้า ที่สนามทุ่งสงมาฝากกันครับ คู่นี้เรียกได้ว่าดาราวัวชนพบกับตัวดี ความสดก็ว่าได้ กินราคาลึกกันมาเพ เป็นคู่ที่น่าแลน่าติดตามกันแล้วหลวงเหอ ตอนนี้ใครเล่นวัวชนก็เปิดให้ใส่กันล่วงหน้ากันยาวๆเลยนะครับ เปิดสดเปิดถี่เปิดไว บังได้ข้ามได้ หลวงกดไปที่หน้าช่องติ๊กต็อกบังหมีไม้เดียวได้เลยนะครับนะ กาตัวที่หลวงเห็นอยู่ที่หน้าจอขวามือนี้นะครับ ชื่อว่าขาวงามแม่เฒ่าสั่ง ชนมาแล้ว แปดหน ล่าสุดหนะขวัญดีมาแต่เสาธง ตัวนี้กินลึกมาแล้วหลายหน แม่เฒ่าสั่งตัวนี้ชนประเภทชนครบเครื่องฝีมือ ชนละเอียดไม้เลาๆ เริ่มมาเรื่อยๆ ท้ายหนักสุดๆ ครับ ถือเขาดี พาหัวพาตัวดี ปลายยอดจัด เดินจี้ไปกับปลายยอด ลักทิ่มลักทอ หากลางดี วนทอตีหนักๆ เดินหน้าแข็งแรง เหลี่ยมดีครับตัวนี้ กาตอนนี้นะครับ ใครอยากเข้ากลุ่มเล่นวัวกับบังหมีไม้เดียวนะครับ มีลอโก้ให้ใส่ ตั้งท้ายแลกกลาง บังได้ ออกตัวได้ หลวงกดไปที่หน้าช่องติ๊กต็อกบังหมีไม้เดียวได้เลยนะครับนะ ถ้าลิงก์กดไม่ได้นะครับ หลวงแอดไลน์ ที่ผมเขียนที่หน้าช่องได้เลยครับผมนะ แล้วว่าเรื่องข้อมูลนี่ผมมีให้ทุกคู่ทุกสนามเลย หลวงไม่ต้องไปหาเองเลย กาไปกันที่ทางด้านคู่ชนกันมั่งนะครับ ตัวที่หลวงเห็นอยู่ที่หน้าจอซ้ายมือนี้นะครับ ชื่อว่าดุกด้าง ด่วน 99 ค่ายโกลักกี้บันเทิง เป็นลูกที่ชนมาแล้วสามหน ล่าสุดหนะไอ้ลูกกรวดมาแต่เสาธง ด่วน 99 ตัวนี้ชนประเภทชนเรื่อยๆ ใจเย็น ไม่แขบ สไตล์คลาสสิก ชนมาหน้ามาหลัง ถือเขาดี มีปลายยอดทิ่มหน้าแม่น ใส่ปางกับคอ ทอกลาง หากลางดี ขึ้นไปข่มขึ้นไปแขวน แข็งแรงปอดใหญ่ใจมา ฉลาดเหลี่ยมดีสุดๆ ครับตัวนี้ กาใครอยากเข้ากลุ่มเล่นวัวกับบังหมีไม้เดียวนะครับ ตอนนี้กาเปิดให้ใส่กันล่วงหน้ากันยาวๆเลยนะครับ เปิดก่อนเปิดไว บังได้ข้ามได้ หลวงกดไปที่หน้าช่องติ๊กต็อกบังหมีไม้เดียวได้เลยนะครับนะ แล้วว่าเพื่อนๆชอบไหนรักไหนกันมั่ง วิจารณ์กันมาที ใครรักแม่เฒ่าสั่งกด 1 ใครรักด่วน 99 กด 2 มาทีครับผม